Mawgan yn Managhek yw tyller teg dres eghen, ryb pyll an Dowr Mahonyer, gans pentiow hweg ha meur a istori. Yma prov a bobel drigys omma yn Osow Kres a-varr, awos bos men skrifys ena. Dell grys konygyon, gorrys ena veu yn kov po Cnegumus mab Genaius, po Genaius mab Cnegumus. Nyns yw sertan pes bloodh yw, byttegyns gravys veu kyns an 12ves kansvledhen. Eglos an bluw a veu sakrys yn kov Kembro henwys Mauganus. Enorys yw yn Kembra ha Breten Vian. Rannow an drehevyans a veu byldys yn 13ves kansvledhen. Yma Trelowaren yn ogas ha'n dreveglos. An tir ma yw perghennys gans an teylu Vyvyan a-dhia 1427. An kynsa chi a veu dallethys yn kres an 15ves kansvledhen. Yma garth ena gans bosti ha gwerthjiow kreft. Ynwedh, y kevir y'n tir fogou a vri henwys Helygi. Esme Tackley ov a-barth An Mis.